کش کنه، روی کنه، مس کنه، داره می‌خریم. بیا آدمی آتش کنه بودا خدا راحت کن خب. تلویزیون گوش کن. کفش کنه، روی کنه، مس کنه، داره می‌خریم. نونا خشک، نمکی، مرغ مرده، یخچالای سوخته، فرش کنه، داره می‌خریم. دیگ شکسته، دیگا سیاه، بکسا شکسته، چرخ خیاطی، لوازم خونه داره می‌خریم. چیزای نابکار، نالیچه و بالشت، کفش لیلونی، روی کنه، دیگ شکسته، سیکل قراضه می‌خریم. بیا 5 دقیقه همینجه دیگه استراحت کنم، بس تکان. نمکی داره، نون خشکی داره، مرغ مرده. نمکی، نون خشکی، دیگ کنه، مس کنه، روی کنه، مرغ مرده. برادرا بیارن که می‌خریم، فرشای ناشی، فرشای تریش تریش همه می‌خریم. برار بیا که لیلامه، با پول نقده. نمکی می‌خری؟ بله ها. بیا برار همینجگا. برار بیا که برار لیلامه، ما آدم برابر یا برار، بیا. بیا برار این بر، او بر. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام. نمکی می‌خری؟ بله. بیا بریم برار جو. چیه؟ چیه؟ یار، آدم جالبی معلوم میشی. ایشته جالبه؟ به خاطر از اینکه من 22 سال، پس کلاس بگم من گپ زنم. ها. این را بسته کنم. ها. ای بر. آنه. 22 سال سن منه، بفهمیدی؟ ها. حال می‌بینم که بلی خر تو نمکی می‌خری. پس گاو بیارم نمکی بخرم برار؟ چه کار شده، خر قچاق است، کش می‌کنه. کش خو می‌کنه، خو می‌رفتی خر می‌فروختی به خو گاری می‌خریدی. فس فس، تو کدو آدم دیدی که خر بفروشه به خو گاری بخره؟ خو خیلی باشه، من از این گپ نگن. اگه تا صبح به تو اختلاط کنم هیچی به هیچی. بفهمیدی؟ بله. برار جو. بله، گپ تو خواهی تو گپ زنم. به دم نمی‌گیریم. گوش خو بیا. بیا، بیا آتشخانه مونه بخر. چیه؟ نمکیه دیگه، آتشخانه، بشکه، شیشه، آور، هر چی هست ببر بخر. کورتی بر تو. کورتی بر خو ر نمی‌فروشم مه. می‌تونی بخری امیر؟ چند دقیقه من داره؟ 2000. فس فس، نانی من داره به خود خوب با من دونی سیری فکر در جاده. گپ مفت نزن، بیا بریم کلات. گپ زن بابا. بریم کلات، فقط بگی تو سموم ایر هم بسته کو. چی؟ بریم بیا. بیا. خرخره دم اینجگا. میگه برو. نه میگه سوری. ای خر سوریه. تو گاری بر افتاده که تو بلی خر نمکی جمع. باشه، بیا. بس. بیا برو، بیا. نمکی، نون خشک، مرغ مرده. بیا برار جو، بیا. یا الله، یا الله، یا الله. برار جو، 1 دقیقه بیا اینجا بستن. یا الله. یا الله. بیا. یا الله، یا الله. یا الله. یا الله، دیگه اونجه. برار گم بشه تا اون داری. برار جو، بیرش، بیرش. نه، می خود منه. بیرش، یا الله کو، خر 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 میاری. برار جو، خر و میچه. یا الله کو برار جو، برو، یا الله دیگه اونجه. بس صبر، کرتی تو مال قیمت داره. بس کو با جون ده. نمایه برار. ها؟ 1 دقیقه بیشی برار جو. من اشتباه کردم برار جو، من نما. برو. من نما، من اشتباه کردم. برو با بیرو بسته کو، همینجه بسته کو. خر میجه سر. میگه خر میجه. سرا دوری می‌کنی خره. آنه برار. ایشته آدم نافهمی بودی تو. تارتوق، تو خو خیلی هوشیاری. بیا بریم تارتوق، بیا. بیا تیاره همینجه. صبر کن، صبر کن. رنگا در سر پاک بکندی. نمیشه برار. تو هیچ نافهمی بچی. بیا دیگه. آره برار. آنه، حال مردی بچی. گله نکن میجه کسرور. نه، گله نکن بیا. بیا برار جو، بیا. بله. سگ مگه که برار نداره. بله. هیچی نیه دل جان. اجاق گاز هست، فهمیدی؟ بله. بله، بله، بله. اول صدا تو پایینه. برار امتحان شه. اول صدا تو پایینه. اینه. بله. یه اجاق گاز هسته، اینجا مبل هسته، اونجا آهنا کنه دیگه هسته. بوشکه اینا، تو گونی اونا هسته. ای فوبل هم هسته؟ مبل، مبل. چی؟ مبل. مبل. اونا. اونا برا چند می‌خری؟ چی؟ ای برا. چکی. به چند دیگه؟ به چکی. ای مبل، همو بوشکا و اینا تا گونی اونا رو میارم. به چنده؟ به چنده برا؟ همین چند اینا رو میگه. اونا برا همه چکی به 1000. به 1000؟ بله یا. اگه نمی‌بود که 4000 قیمتش. برا او، ای او، امی دیتا کو بجیا؟ اون جگاه میارم. ها. بله یا. همه برا، من آدم غریب، یخن کنده‌یم، گردن ما بند باشه، گشنگی میشه خونه ما، دومیرو میره برا. راست میگی، از کلات معلومه. زنده باشی برا، بچه بیوه‌زن ما برا، صغیری و من. اگه کمک به ما بکنی برا، نمیدونم همه به من 500 حساب کن، 30 روپیه کم. 500، 30 روپیه کم یعنی؟ به کل 30 روپیه هم پره. 500؟ بله. نه برا جو، معامله ما و تو نمیشه، به خیر بری. نمیشه برا جو. گناه دارم برا، ثواب نمی؟ من یک ماه اینجا اینا رو نگاه داشتم که یک نمکی گیر بیا کنار الده بفروشم. باور کن، می خر کرا کردم برا، روز 350 روپیه بالا می خر کرایه میدم به. خر کرا نمیکردی، پول جمع میکردی، به خود گاری میخریدی، آدم آنتیک. هر که تو بینه به تو میخنده. چرا میخنده؟ بقیه سی خر نشو، حالا تو بقیه سی. حالا برو جو، 800 ماهی یعنی. ها؟ 500 حساب کن برا. نمیشه برا جو، برو بخیر. نمیشه برا جو، برو. نه، اول برا جو، دیگه پلاستیک نیه، سکو تو. این سنگینه، بیرو کرده نمیتونی. گناه دارم برا. خب چند آخیره؟ 500 خیلی میگم. داره خلقانیو. فلاجو. همین را از تو داخلم، فلاجو. برا جو، خب 500 هم خیلی کم، خب. خدا به تو امروز زحمت که جمع کرده نتونی برا. چیکار کنی؟ خیر باشه برا جو، ببرک، برو. ها؟ پولای بده ببرک، بله یا. باشه، پولای میدم. اول اینا چکی شد. باشه، برو گونیا بیار. بیا گونیا ببر، برو جگه، برو تو سایه. گونیا میارم. خب. برو بیا. باشه، فبلا هم سعی کنم برا، این فبلا. اگه به کار ما باشه. گردن ما بند باشه، همین. که نشنوی، پس کن. گردن ما بند باشه، به 500 بیچاره. خیلی نمیته جشه فلس بجلو خود چیز پیز دو بگم. ما گدایی ما نداریم. 500 مال این میاردی. بیاره براره، بیاره اینجا. چیز، هر چی که خفته پرسه. تیز بیا، لالا. بله، سلام علیکم، مانده نباشی. سلامت باشید، لالا. بله. شیش چی چاپه یه؟ اینا برای یک پنجی. برار من چیزی بده که با من چیز میگی بشه، با خود میرم بده خود چیز میگی بخرم. من تو نامزاددار کنم می خلیته. نه لالا، امان یک زن می؟ البته می تو به می دو تا زن به تو، به می پول خلیته بدم. خو نه، امال 1 کیلو 50 روپیه بده دیگه برار مه. چنده؟ 50 روپیه. فس فس. شهر هرت البا. خو شهر ایت نیه، به مینا بجندم برا. زحمت کشی، حتی آشغالی و حتی خرابه‌کونا برفتم جمع کردم. خاطری پول نداشتم. برار دیگه همی رقم، اگه پنجی می ماسته باش، اگه میدی به پنجی که بدم بال خر. بابا، خر نمیگی، میگیری. بله، چیه؟ چیه؟ بگریفت. خاک برنگ تو چی چلی؟ خب نه، تو بگه. گپ مفت. گپ مفت نده، روده پوده. روده پوده تو دی، ولی بوشکا مرا بده. خب بوشکا مرا بده. یالا کبرده. خدایی زدی. الو الو، خر تو بجوش بده و برادی. می‌کنم. پانی بیشترم هم سری پیه. ایتا که بشو سری پیه. به یک پنجی بخواه. به 1 ریپیه نمام. به 60 ریپیه. چه؟ به 60 ریپیه. نما. یک پنجی میدم، من تا خورجین خر بنده. 120 ریپیه. بنده تا خورجین خر، 5 ریپیه ما. خر من رام نده. دیون سرگی. خره. نما. به مرگی که نمی، میرم دگه جا میفروشم. بیا، لالا. بله. بیا برار مه. نمیشه. لالا، بیا به یک دهی بیدو. چه؟ نما تو. به 20 ریپیه. نه. لالا! بله. میگم برار مه، مر اموقدر راه تا به سر کوچه سرگردون نکو. برار، نمام. برار جون، راه دور مر به سر کوچه سرگردون نکو. به کجا مایی ببری؟ می‌برم به سر کوچه، مجبورم بفروشم. خب برو برسش، نمام من. امیر، به تو میگم دیگه تور به ته ای کوچه ندیدم، تور از سر خودی همی خر بالا می‌کنم می‌زنم به ته همی جو که یک دانک داری. حالی تو برو مر اوقدر راه سرگردون کو. تو هم سکک میراث پیر مادر خور مایی از من. خو نه، تو چی من؟ چند مایی؟ 5 روپیه که ما همی خر ما 5 روپیه نشدم ایقدر بار کده. تو چی مایی؟ چی مرگ مایی؟ برو، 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 چه دارم که ما بیرش، برو. بد کزم برو. بده. میرم، چش. ایتا برو پیتر. بگم نشون برو، بده. چش، بیا. برو، بده. خر رم می‌کنه، برو. مرگ بگیره، خر قیمتی بیایه. بده بدون به خر که کم تیز راه بره. آره، برای کشی. برو. دیگه تور نبینم به ای منطقه. به تو چه؟ خنده به تو چه؟ خب برم به تو چه؟ تو بس بده. بس بده. فقط به همی ته کارا گیل و گیل کردی، گیلک. هی که کار می‌کنه باز به ازو که بگی گیلک تو خیلی آدم کارگری، می‌تونی کار کرده، دو نه بگی می‌بره. شیر مادری. سلام علیکم. خیر، سلامت. خوبی جان، جوره؟ شکر. کجایه گیلک؟ گیلک؟ بله. گیلک به نمکی. به نمکی؟ آ. چطو به نمکی؟ امروز 3 روز میشه برای او خر پیدا کردم، میره به نمکی، به تقلا. امروز 3 روز میشه برای او خر پیدا کردم به تقلا بره. میره تقلا، میره. به رو خر نمکی؟ آ، چرا؟ چیکار میشه به رو خر؟ ماما نوروز، شما اعصاب شما به سر جا خو هسته؟ آ، چرا؟ به رو خر تا حالا کسی نمکی کار کرده؟ خو چه کار میشه؟ مردم به گاری و سه‌چرخ کار می‌کنن، شما خر خریدین. رمضان، هر کس خورد دستمایه خو سی می‌کنه، کوکو. من بیشتر پول به خر خورد دستمایه شما گاری میدن به دو سه هزار روپیه. آره ماما نوروز، کارا تعجب می‌کنه. هم گاری که یک روز در میون پیش مستری ببری چیکاره؟ هم خر که خو یک چنگ علف می‌خوره. موتر دیزله، تمام بیخی شما پیش مستری؟ چهار تا تایر داره، آهن داره، دیگه چیه؟ چهار تا تایر هم، هر تایر دو تا گلبرنگ داره. گلبرنگ باید بشکنه، یک روز در میون پیش مستری ببری. بیشتر اگه به دست بچه شما گلبرنگا خر با نمیشکنه، او خر سالم بمونه پیش ازی، اور زده خواه کشت گیلک. نیه، او کم نیه. روز 3 ساعت، 2.5 ساعت، 3 ساعت، 4 ساعت به خو کار می‌کنه. کار داشتی ایقدر سر دل داری، ایقدر گپ می‌زنی لالا. ماما نوروز، ما خاطر گل‌کاری داریم، 15، 16 تا خونه داریم. خب. بوم اینا ر گل می‌کنیم. ما گفتیم گیلک بیایه حداقل خودی ما ناوه‌کشی کنه، خرجی رم بدیم. به ازو یک چیز چاری پولی هم میدم، ما مفته اور نمایم که بیایه به رد ما تا شوم بدوه. من می‌فهمم که مفته نمایی کوکو. من دیگه بچه خو پیش هر کس اسیر نمی‌کنم، برار خو بگردم. بیخی بچه شما انجینر شده که او حال وقت نداره که اسیر شه. به رد خر نمکی بره اسیر نمیشه، خود ما بیایه کار کنه اسیر میشه. بابا، 400 میدی بری او؟ کو نمیدی، خیلی بدی 200 روپیه میدی. او روز 4 ساعت، 3.5 ساعت، 4 ساعت به خو کار می‌کنه، برار خو بگردم. هر روز شما ر عروسی خبر نمی‌کنه، یک روز به ختم قرآن هم میره. ما اگه ما به کارتون که مه بیام. شما مگر به ته ناوه کنه مدام ببره و پشت بوم تا کنه، با ته ناوه و پس ورداره بیاره، شما می‌تونه کار کرده؟ اقلاً گل جا کرده که می‌تونم ته ناوه. گل جا کردن بچه نادون داریم که جا کنه. آدم کلون مایم که ناوه ببره. هیچی دیگه کن. خیر باشه ماما نوروز، گپی نیه. خدا کنه همو خر خودی همو نمکی و ممکی همه ر می‌فروشه که نمی‌فروشه. زمین خود چه کنم، حالا کی پیدا کنم؟ هم نفرا خود تیار نمی‌کنم، از همی راه میرم شروع می‌کنم، گل به می‌گیرم. والله تیار هستی، خیر سلامت. تو جوری، چی گپایه؟ قرار قراری. برفتم در سرا گیلک را که امرو کاگل‌کاری داریم بیایه خود ما ناوه‌کشی کنه. او هم به تا کله کلما برفته، از دیرو پریرو به رو خر حالا نمکی کار می‌کنه. گیلک برفت نمکی می‌کنه؟ به رو خر. تو تا حال بگم به طول زندگی بشنیدی یا بدیدی که کسی به رو خر نمکی کار کنه؟ با گیلک دیوونه ساده‌یه. ستان میرون به همی ماما نوروزم. گیلک نمکی فروخته می‌تونه، خریده می‌تونه، عقلی می‌کشه؟ همو خر نمجم نمکی به همو صاحب نمکی‌ها خواه فروخت. گمش کو برار، از دیگه گپا. نگر نورالله، بیا جوان، یک دو روز اینجا کاگل‌کاری داریم به خونه، 15، 16 تا خونه داریم، تو خودت می‌فهمی. حداقل ناوه‌کشی کو اینجا خود ما. رفیق مانی، به درد تو هم می‌خورم با مه. با مه تو کار داشتی، با مه به خدمت کنم. ای برار خو بگردم، 3 روز میشه که ما با خونه خسور خو کار می‌کنم. باور بکو که مرا از اینجا ورداشته ببرده به ته زمین خو که خاک‌برداری داریم که باور تمام همی جون ما همه درد می‌کنه. کم ته شل شهید و مال ما خور تا هم خونه خود خو کش کرده نمی‌تونم. حالا با ما که تور بدیدم بونه خسور خور می‌کنی. یعنی ما به تو دروغ میگم لالا رمضان؟ بیکار یعنی نرفتی. همی حالا میگم از خونه خسور خو بدر شدم که میرم یک 10 دقیقه بغلتم که همی ته شل شهیدم، همی شونام، همی دستام اینا درد می‌کنه. یک همی امروز بیا، برار. کاش که بتونستی، اگه بتونستی دیگه ما مشکل نداشتم. اگه بازم به صبا با کار داری، ما به خدمت. به صبا، اونا ر با اله کنم نیمه نیم‌کالا با به صبا. باور بکو که مال هم بجستم از سر از اینا، گفتم میرم که کار دارم. یک روزی که نورالله جو تو به ته عمر دی به یکی خدمتی که دیگه بیدار. خب خیر باشه، غم نداره. صبا هم اگه درد خود خسور خو می‌خوری، گردن و بعد صبا هم بیایم با بونه و پس با. نی لالا، صبا ما به خدمتتون. امروز می‌ترسم امروز که از خود خو می‌مونی، از تمام جهان می‌مونی. بفهمیدی؟ باور کن لالا رمضان، همالا راه رفته نمی‌تونم. خب با یک روز بنده به بنده، با یک روز کار تو هم به ما بند میشه. با من با پیش خسور بکن.